تیݙے ہک پل اوڈھر تھیوݨ وچ لڳی مونجھ دی وت سکرات اے۔ ٻہوں خوش تھئے ہیں تیݙی مرضی تے سب امن سکون ونڄا تے۔ تیں پاڳل کر تے رول ݙتے، بس اپݨے کول ٻلھا تے۔ سلطان لٹے تیں رڄ رڄ کے، ساکوں اپݨے گھر سݙوا تے۔ میں ݙکھ کوں پیار کریندا ہاں، میݙی سݨ گھن سیت نرالا۔ دوستو، اڄ دا ساݙا پروگرام یاراں نال بہاراں، جیویں جو ساݙا سلسلہ ہے سرائیکی جھوک ٹی وی، پروگرام یاراں نال بہاراں، اساݙے وسیب دے، ساݙی دھرتی دے، ساݙے علاقے دے، بلکہ میں ایں آکھساں کہ ساݙے ملک دے خوبصورت شاعر، خوبصورت انسان، جیندے دیرے تے اڄ میں آیاں سپیشل، انہیں نال ڳالھ مہاڑ کریسوں اور تساں دوستیں نال گپ شپ کریسوں۔ میݙی مراد حاجی سلطان احمد، سلطان محمود سلطان، انہیں نال ڳالھ کرینے، سئیں۔ حاجی صاحب، کیا حال ہے جناب؟ اللہ دی رحمت سئیں، دعائیں تہاݙیاں۔ ٹھیک ہو، سیٹ ہو، طبیعت ٹھیک ہے؟ آباد تے شاد ہو۔ تہاݙو خیر ہے ملک صاحب، ٹھیک ہو؟ اللہ دی مہربانی، خوشی تھئی ہے سئیں، جناب ہوݨی کوں مل کراہیں۔ مہربانی تہاݙی سرکار۔ تے کافی ݙیہاڑیں کولوں میݙا دل آہدا پیا کہ سئیں ہوݨی دا اپݨی ٹی وی کیتے انٹرویو کروں۔ مہربانی تہاݙی سرکار۔ اے تہاݙیاں محبتاں ہن، تساں ساکوں ٹائم ݙتا۔ مہربانی تہاݙی سرکار، تہاݙا احسان ہے۔ حاجی صاحب، تساں کݙاں ایں شاعری دا آغاز کیتا، شاعری شروع کیتی؟ سرکار، ایویں جیویں نوجوان بندہ تھی جلدے تے پچھے ڳاوݨ دا شوق تھی ڳیا، سمجھ آ ڳئی جو بھئی ایندا کلام ہے، ایندا کلام ہے۔ تاں استاد طارق احمد خان سئیں، میݙے استاد تے شاکر مہروی صاحب ہن، تے انہاں دا استاد سئیں احمد خان طارق صاحب دے شعر سݨدا سے۔ ول پھر ساکوں شوق لڳا۔ بس جیویں ہوندے پچھے ساݙے سرائیکی وسیب دے وچ، بس دوستاں سامݨے سݨیندا سے، او خوش تھیندے ہن۔ واہ۔ بس انہیں دی محبت دے نال ساکوں محبت تھی کہ بھئی اساں وی شاعری کروں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ بس ول پچھے آہستے آہستے تھوڑا تھوڑا میں لکھݨ پئے ڳئے ہیں۔ پہلے استاد نہیں رکھیا، ایویں محمد عابد دیوانہ صاحب ہے سئیں۔ اچھا۔ بس او ایں وطن دے اتے ݙو بندے ہن ساݙے وسیب دے نیڑے دے۔ صحیح۔ بس انہاں دے کٹھے اساں کچہری کیتی، ساکوں بھا ڳئے۔ ول انہاں ساݙی حوصلہ افزائی کرائی، محمد عابد دیوانہ صاحب۔ پچھے استاد شاکر صاحب دے کولوں اساں مٹھائی رکھی، شکر رکھی۔ تاں انہاں دی مہربانی، شالا جنت تے جاہیں ہوونے۔ انہاں ساکوں ایں شے دا پورے پورے توجہ ݙیوائی۔ صحیح۔ تاں اڄ تہاݙے سامݨے جو کجھ ہے زمانہ ڄاݨدے، اے استادیں دعا ہے، تساں دوستیں دعا ہے۔ اڄ ایں حاجی سلطان سلطان ماچھی بنگلہ کوں زمانہ ڄاݨدے، سنڄاݨدے۔ بالکل، ایندے اچ تاں کوئی شک ہے نہیں، کیونکہ تساں ساݙے علاقے دا، ساݙے وسیب دا ماݨ ہیوے۔ تے پہلے پہلے تساں جݙاں شاکر صاحب کولوں ڳیو ہے، جی ہاں۔ کون گھن کے ڳیا تہاکوں؟ سرکار، اتھوں ہی وسیب دے رہݨ والے جو لوک ہاسے، ساکوں انہاں دوستیں جیڑھے سݨݨ والے ہن، اچھے مہربان، انہیں ساݙی راہنمائی کیتی، انہیں کوں مشاعرے تے میں ونڄ کے سݨیا۔ صحیح۔ بس مشاعرے جیڑھلے سݨیوسے ساکوں بھا ڳیا بھئی واقعہ استاد ہے ساݙا، اساں دلوں من ڳیوسے۔ واہ۔ ول اساں اوندے کولوں پہنچ ڳیوسے، خود مٹھائی چا کراہیں، تاں انہیں پچھݨا کیتا، کیویں آئے وے؟ صحیح۔ میں آکھیا سئیں تساں ساݙے استاد تے اساں تہاݙے ٻال۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات ہے۔ استاد خوش تھی کے ساݙے کولوں ساݙی کنڈ ٹھپاری، ساکوں آکھیا، آ ڳئے، مہربانی، تہاݙے کیتے در کھلا ہے۔ واہ۔ تاں جنت تے جاہیں، انہیں ساݙے کیتے اڄ تک وی در کھلا ہے۔ واہ۔ استادیں دا وستی ویڑھا ساݙا اپݨا شہر ہے سناواں۔ بس استادیں دعا کیتی، انہیں دے کٹھے شاعری کیتوسے، انہیں ساݙی اصلاح کیتی، ساݙی راہنمائی پوری پوری کیتونے۔ واہ۔ تے پوری توجہ نال۔ تاں خالق دی کرم نوازی ہے۔ دین دنیا لکھدے ہیں، زمانہ ڄاݨدے۔ واہ۔ اساں ہر پروگرام پڑھدے ہیں ونڄ، سݨیندے ہیں ونڄ، سارے دوست جیڑھا یاد کریندے حاضر تھیندے ہیں۔ تساں کیڑھی صنف پہلے پہلے لکھی ہے، جݙاں تساں استاد صاحب ہوݨی کولوں ڳیو ہے یا ایں کولوں پہلے؟ پہلے میں زمانے تے لکھیوسے سائیں۔ اچھا۔ بس ول، ݙوہڑا؟ ݙوہڑا لکھیوسے سائیں، ݙوہڑا لکھیوسے۔ تو آپ کوئی اوں ویلے دا کوئی ݙوہڑا یاد ہے؟ ہاں، ݙوہڑا یاد ہے سائیں۔ جو ویندے دل گھبرا پردیسیاں دے، جݙوں شام کوں ݙیوے ٻلدن۔ واہ واہ۔ واہ واہ۔ کیا بات۔ ویندے دل گھبرا پردیسیاں دے، جݙوں شام کوں ݙیوے ٻلدن۔ ایں انتظار اچ ٻیٹھا رہنداں، کݙاں سڄݨ وطن تے ولدن۔ واہ۔ جگر میݙے کوں کھا درد ڳئے، ساہ اوکھے تھی نکلدن۔ سلطان اکھیں وت رو پوندن، جݙوں پکھی جھار اچ رلدن۔ واہ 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 واہ۔ اے اوں زمانے دا تہاݙا ݙوہڑا ہے؟ ݙوہڑا ہے اوں زمانے دا۔ کمال ہے سائیں، کمال ہے۔ زبردست۔ اچھا، کیڑھیاں کیڑھیاں صنفاں تساں لکھدے وے؟ ݙوہڑا لکھیا، غزل لکھیا؟ غزل لکھدے ہیں، مسدس لکھدے ہیں سائیں۔ اچھا۔ قطعہ لکھدے ہیں سائیں، رباعی لکھدے ہیں سائیں۔ ماشاءاللہ۔ نعت لکھدے ہیں سائیں، نظم لکھدے ہیں سائیں، تے کافی، غزل۔ صحیح۔ اچھا، جناب ہوݨی دی تعلیم کتنا ہے؟ میں سئیں اݨ پڑھ ہاں، ہک نے سکول نہیں ڳیا، نصیب دی ڳالھ ہے، شومئی قسمت۔ کمال ہے حاجی صاحب، سوچݨ دی ڳالھ ہے، اݨ پڑھ ٹھیک، ہک نہیں نے سکول۔ اچھا۔ ہک نے دی شہادت نہیں، میں فقیر دے کولوں جمع۔ کیویں یاد کریندے وے تساں، لکھدے کیویں ہیوے؟ بس دل اتے دماغ کے، کوئی سمجھ نہیں آندی جو کیویں لکھیج ویندے۔ بس ہیں۔ صاف ظاہر ہے تساں لکھ تاں نہیں سڳدے، نہ، نہ۔ تساں ذہن دے وچ نہ پڑھ سڳدا، نہ لکھ سڳدا۔ نواں شعر وی اتھاں ذہن وچ ہی لکھدے وے۔ ادھورا وی ہے پیا، نواں ہے پیا، پراݨا ہے پیا، ہر شے مالک دی ݙتی ہوئی ہے، ݙات ہے۔ اے ہوندے پیا سرکار۔ کمال ہے حاجی صاحب، کمال ہے، ٻہوں خوبصورت۔ حاجی صاحب، سݨاؤ۔ ہاں، وت حکم تھی ڳیا۔ صحیح۔ 13 رجب دا مہینہ وی آ ڳئے۔ اللہ۔ 13 رجب دا مہینہ وی آ ڳئے۔ 13 رجب دا مہینہ وی آ ڳئے۔ شعر مدت دا لکھیا ہوئے۔ کوئی ڳالھ نہیں، اے تاں ٻیا سݨا لینا۔ بسم اللہ۔ جو نجف دے والی کوں یاد کر گھن، جو یاد ہوسی تاں چین ہوسی۔ واہ۔ نجف دے والی کوں یاد کر گھن، جو یاد ہوسی تاں چین ہوسی۔ مدینے والے سئیں راضی تھیسن، ساݙی سکھیں دی رین ہوسی۔ واہ۔ سلطان جنڑے زندگی ٹکھوں، جیڑھی جنت حسین ہوسی۔ واہ واہ واہ۔ واہ واہ واہ۔ کیا بات ہے۔ مولا دعا دعا۔ اچھا حاجی صاحب، تساں شاکر صاحب انہیں کولوں کتنا عرصے بعد ویندے ہاوے اپݨے استاد کولوں؟ اتے استاد شاکر صاحب ہن سناویں دے ہن نا؟ سناویں دے سئیں۔ تے تساں کیڑھی شے تے ویندے ہاوے تے کتنا عرصے بعد ویندے ہاوے؟ میں سئیں سرکار سائیکل تے ویندم سئیں۔ اچھا۔ بس انہاں کولوں ونڄوں ہا، انہاں دی ڈپٹی ݙیوں ہا، انہاں دل کر ونڄے تے ساݙے کوں آکھن ہا، ایں شاعری دے بارے حال گھنن ہا، نہ تاں اوندا محبتاں ہن، حاضری ݙے کے ول ونڄوں ہا۔ کݙاہیں ایویں ماچھی بنگلہ شام دے ٹائم کوئی آکھن ہا، تہاݙے انتظار ہے، آ ونڄو۔ اساں ول وی حاضر تھی ویندے ہاسے۔ استاد دے کٹھے ٻہہ کے میں شاعری کیتی ہے۔ استاد دی نویکلی دعا ہے تاں استاد ساکوں محبت نال سݨدا ہی ہا تے پیار ہی کریندا ہا۔ تساں مشاعرے وی تاں اوندے نال پڑھے ہوسن، صاف ظاہر ہے استاد سئیں ہن نال تہاݙی اتنا محبت، اتنا پیار، اتنا خلوص ہئی۔ جی۔ انہاں دے نال ٻہوں ٻہوں دور تئیں کتھاں کتھاں تک مشاعرے تساں پڑھے؟ سوہݨا سئیں، اے گوہر والا تھی ڳیا، ہیتو، جنوں، منکیرا، واہ۔ ہیتو، تے پپلاں، میاں والی، واں بھچراں، قائد آباد، گنجیال شریف، زبردست۔ دیرہ غازی خان، تے ایویں پٹی ساری ڳئی پئی تونسے، دیرہ اسماعیل خان کولوں، کوٹ مٹھݨ شریف، وت ملتان، خانیوال، اے سارے علاقے پچھے، اپݨے ماچھی بنگلہ تے پچھے، کوٹ ادو، اے سارے شہر لیہ، اے تے وی سارے اپݨے وطن ہی ہے سئیں۔ صحیح۔ اچھا، اپݨے خاندان دے وچوں ٻیا وی کوئی ایں پاسے آیا پہلے، یا تہاݙے بعد، یا تہاݙے کولوں متاثر تھی کے رہیں شاعری دے وچ، یا تساں کلھے ہیوے؟ بس ساݙے کولوں کوئی ایہو جیہاں کوئی نہیں، بغیر تساں جے دوستیں، انہاں سڄݨیں دے، بھلے اپݨے قبیلے چوں کہیں کوں شوق نہ پہلے ہا تے نہ ہݨ ایہو جیہاں۔ بس پتراں کوں شوق ہوندے، ضرور سݨ گھندن۔ بس۔ تے توجہ ݙیندن، آئے ڳئے مہمان دی وی سیوا کریندن۔ ایں کتاب دے چھپاوݨ وچ انہاں مہربانی کیتی ہے۔ انہاں ٻچیاں دے تعاون ٻہوں اچھا ہوندا پیا سئیں۔ صحیح۔ اے جیڑھی جاہ تے ٻیٹھے ہیں، اے کیڑھا کھوہ تے کیڑھا موضع ہے؟ اے ہݨ جتھاں ٻیٹھے ہیں سئیں، اے موضع دایہ چوکھا غربی ہے سئیں۔ اچھا۔ چاہ ٹوپݨ والا آہدن سئیں۔ واہ، ایں وستی دا ناں؟ ٹوپݨ والا ہے۔ تے اصل ساݙے جاہ ٹکاݨا ماچھی بنگلہ، وستی ماچھی۔ وستی ماچھی۔ ہاں، اصل ماچھی بنگلہ جاہ، وستی ماچھی۔ اچھا، تاں میرے خیال پچھلے ݙینہہ تہاݙی کتاب آئی ہے۔ جی ہاں۔ اے چپ دے راز۔ جی ہاں۔ اے پہلی کتاب ہے تہاݙی؟ جی ہاں سائیں۔ اتنا عرصے بعد کیوں چھپائی ہے؟ سائیں۔ شاعری تو تساں ٻہوں پراݨی کریندے وے۔ سائیں، غربت دی ڳالھ ہے سائیں۔ غریب ہاسے۔ استاد بیستے کہ تہاݙی کتاب چھپیندے ہیں۔ وت اللہ کوں پیارے تھی ڳئے۔ وت پچھوں ہتھ نپݨ آلا کوئی نہ ہا۔ صحیح۔ بس سائیں۔ پتہ اختر شامی صاحب تھی ڳیا۔ استاد شاکر صاحب دا پتر عمران تھی ڳیا، رزاق زاہد صاحب تھی ڳئے۔ ایویں سارے ٻئے ٻئے دوست اچھے مہربان، انہیں اچھا سلوک کیتے، محبتاں کیتن۔ حاجی ندیم صاحب، مشوری صاحب، بس انہیں ٻہوں اچھا تعاون کیتے ساݙے نال سئیں۔ اڄ وی سارے بھرا ہن، تعاون نال رہندن۔ حاجی صاحب، میں پچھلے ݙینہہ ٻیٹھا ہاں خانیوال والی سائیڈ تے۔ جی۔ ݙوہڑا ہک سݨیے، غالباً شاید تہاݙا ہے۔ ہاں، بسم اللہ۔ اگر تہاݙا ہے تو سݨیسو کہ سلطان میݙا کوئی پچھے تاں آکھیں نوکر رات دا جاہ تھی ڳئے۔ بسم اللہ سئیں، ضرور سئیں۔ تہاݙا ہے نا؟ جی ہاں سئیں۔ سارے ݙوہڑا سئیں۔ تو ہک پہلا استاد میرا سݨیندا سئیں۔ ݙو سݨیندا سئیں۔ ݙو ݙوہڑے۔ جو اݨ چتا کہیں کوں لٹ گھنݨا، اوکوں سکھ دے باغ ݙکھا تے۔ واہ۔ اݨ چتا کہیں کوں لٹ گھنݨا، اوکوں سکھ دے باغ ݙکھا تے، اوندا اڄڑ کے کہیں جا ٻہہ ونڄݨا، ٻہہ رووے سڄݨ سݙا تے۔ واہ۔ ہنجھ پونجھ کے اوندا کھل پووݨا، ٻیا چکرے سائے توں لٹا تے، سلطان کݙاہیں اے سݨیا کائنی، موئے پاڳل وطن تے آ تے۔ واہ، واہ۔ بیکار دی سنگت کوں چھوڑ کرائیں، ایں بھاڳ لڳس بادشاہ تھی ڳئے۔ واہ، واہ۔ بیکار دی سنگت کوں چھوڑ کرائیں، ایں بھاڳ لڳس بادشاہ تھی ڳئے۔ بے حال فقیر جو راہ مل پئے، منہ پھیر کرائیں بے راہ تھی ڳئے۔ کیا بات ہے۔ جیڑھا جھݨک تے ساہ جھڑ ویندا ہا، جیڑھا جھݨک تے ساہ جھڑ ویندا ہا، اڄ جھݨک بنا بے ساہ تھی ڳئے۔ سلطان میݙا کوئی پچھے تاں آکھیں نوکر رات دا جاہ تھی ڳئے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے حاجی صاحب، واہ، واہ۔ کیا بات ہے۔ حاجی صاحب، تساں کوں شاعریں اچوں، استاد شاعریں اچوں، پراݨے شاعریں اچوں کیڑھے شاعر تہاکوں زیادہ تر پسند ہن؟ سئیں، سارے دوست ہن، سارے عزیز ہن سئیں۔ نہ، نشاندہی کریسو کہ سینئر شاعریں اچوں کیڑھے تہاݙے پسندیدہ ہن تے جونیئر اچوں؟ ہݨ اقبال سوکڑی صاحب ٻیٹھے، بشیر غمخوار صاحب ٻیٹھے، مصطفیٰ خادم صاحب ٻیٹھے، عزیز شاہد ٻیٹھے، ایویں بزرگ جیویں جیویں پار اروار دن او ہن۔ تے نوجوان اچوں اصغر گرمانی صاحب ٻیٹھے، صادق حسین صادق ٻیٹھے تھیا، رزاق زاہد صاحب تھی ڳیا، تے ریاض قمر تھی ڳیا، وسیب تے باقی عمران شاکر صاحب تھی ڳیا، تے اختر عباس شامی صاحب تھی ڳیا۔ ٻیا جیویں شہباز مہروی تھی ڳیا، سلیم عاقل صاحب تھی ڳیا، ایویں سارے دوست، محمد عباس دیوانہ صاحب تھی ڳیا، اے سارے دوست ہن سئیں، ساکوں سارے شاعر پسند ہن، وݙے کوں رکھ کے چھوٹے تک سب شاعر ساݙے مہربان ہن سئیں۔ تے موسیقی دے نالوں تہاکوں گلوکار تہاݙی پسند ہے کیڑھے ہن؟ ساݙی پسند ہے سئیں، جیویں منصور ڳا ڳئے، اللہ ݙتہ لوݨے والا تھی ڳیا، تے نواز بھٹہ ساݙے وطن دا ٻہوں اچھا ڳاوݨ والا ہے، اچھا پڑھاوݨ والا لوک ہے۔ تے وݙا بزرگ پٹھاݨے خاں ہے سئیں، سارے علاقے وسیب دی پہچاݨ۔ مولا دے ݙیوا ہے۔ پہلے پہلے تے کدو شریف سئیں۔ ماشاءاللہ۔ سئیں۔ کدو تاں ہر کہیں دی پسند ہوندی ہے۔ پسند ہے سئیں۔ سارے وسیب دی شاید تھی سئیں۔ صحیح ڳالھ ہے۔ سئیں، کریلے تھی ڳئے سئیں۔ بس سئیں۔ پچھلے بس سال سارے ساتھی ہے سئیں۔ بالکل، بالکل، ایہا ڳالھ ہے سئیں۔ اچھا۔ جی، کریلے تھی ڳئے۔ اڄ کل ادب دے کیا مصروفیات ہے، کیویں ادب ویندا پئے سئیں؟ لکھ شکر تے الحمدللہ، اچھے دوست ہن، لکھدے پئن۔ صحیح۔ نوجوان ٻہوں سوہݨا لکھدے پئن۔ بس سئیں، ٻہوں اچھا ہے۔ وسیب ساݙا شاعری دے وچ ٻہوں سوہݨا ہے۔ ادب کرݨ ٻہوں اچھے لکھاری تھی ڳئے، نوجوان چنڳے لکھدے پئن سئیں سرکار۔ اچھا، غزل ٻہوں سوہݨی لکھدے وے، غزل دا کوئی ساݙے سامعین کوں سݨویسو کوئی نمونہ کلام؟ ہاں، ضرور سئیں۔ جو جیڑھی شے آکھو سݨا ݙیوں۔ غزل سݨو۔ ٹھیک ہے سئیں۔ او شام قدرتی تھی ڳئی، ہک بات پچھے ہک شام دے حوالے نال۔ جو کݙاہیں تاں رات مک ویسی، جے ہے کالی تاں کیا آکھوں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ کݙاہیں تاں رات مک ویسی، جے ہے کالی تاں کیا آکھوں، کرم دی کئی نظر سانول جے نئیں بھالی تاں کیا آکھوں۔ واہ۔ اساں تاں مچ مچایا ہا، اساں تاں ست چھنڈایا ہا، اساں تاں خون ساڑیا ہا، او نئیں ٻالی تاں کیا آکھوں۔ واہ، واہ، واہ۔ کݙاہیں تاں رات مک ویسی، جے ہے کالی تاں کیا آکھوں۔ واہ۔ گزارے روز دردیں وچ، سہارے روز دردیں دے۔ گزارے روز دردیں وچ، سہارے روز دردیں دے۔ ساݙے سر آئی مصیبت کوئی، او نئیں ٹالی تاں کیا آکھوں۔ کݙاہیں تاں رات مک ویسی، جے ہے کالی تاں کیا آکھوں۔ واہ واہ۔ ساݙے وس وچ تاں پنݨا ہا، اڳوں جھولی دے ساہت اپݨے۔ ساݙے وس وچ تاں پنݨا ہا، اڳوں جھولی دے ساہت اپݨے۔ بھری ہوئی ہے تاں کیا آکھوں، جے ہے خالی تاں کیا آکھوں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ کݙاہیں تاں رات مک ویسی، جے ہے کالی تاں کیا آکھوں۔ اساں سلطان نوکر ہیں، اساں تکرار کیا کرݨے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے حاجی صاحب، کیا بات ہے۔ مہربانی۔ زبردست۔ اساں سلطان نوکر ہیں، اساں تکرار کیا کرݨے۔ واہ۔ اساں تاں لڄ کوں پالا ہا، او نئیں پالی تاں کیا آکھوں۔ زبردست۔ کݙاہیں تاں رات مک ویسی، جے ہے کالی تاں کیا آکھوں۔ کرم دی کئی نظر سانول، جے نئیں بھالی تاں کیا آکھوں۔ واہ۔ اچھا، ٻیا کیا سݨاوݨا چاہسو تساں اپݨی مرضی دے نال ساݙے سرائیکی جھوک ٹی وی سݨݨ آلیاں کوں؟ ہا، ہک میں اپݨی پسند دی غزل سݨاواں تہاکوں۔ سائیں۔ کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ واہ، کیا بات ہے۔ کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے، ݙکھیجے شام دا سجھ اے، اینجھے رنگ ہن دیواریں دے۔ واہ واہ، واہ واہ۔ کیا بات ہے۔ کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے، ݙکھیجے شام دا سجھ اے، اینجھے رنگ ہن دیواریں دے۔ واہ۔ سوچیں دے اندھارے وچ ٹکے نی سکھ ولے ویندن۔ سوچیں دے رلے ڳئے ہیں، او ہن مجمع ہزاریں دے، کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے۔ واہ۔ اے مجبوراں ݙسینداں نی مدت دی سونہہ بھلا ݙیندن۔ واہ۔ اے مجبوراں ݙسینداں نی مدت دی سونہہ بھلا ݙیندن۔ سنڄے چہرے تے ہنجھواں دے ہوندن پیرے قطاریں دے۔ واہ واہ۔ کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے۔ اساں اوں در تے ٻہہ ڳئے ہیں، ولا فریاد کیتی نئیں۔ اساں اوں در تے ٻہہ ڳئے ہیں، ولا فریاد کیتی نئیں۔ واہ۔ سݨݨ وچ بار نئیں تھیندا، سݨے کر ݙکھ لچاریں دے۔ زبردست، زبردست۔ سݨݨ وچ بار نئیں تھیندا۔ کیا بات ہے۔ سݨے کر ݙکھ لچاریں دے، کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے۔ مکاؤں مونجھ نئیں مکدی، ہنج سلطان نئیں سکدی۔ واہ واہ۔ مکاؤں مونجھ نئیں مکدی، اے ہنج سلطان نئیں سکدی۔ او ڳئے موسم کݙاں ولدن، ولا موسم بہاریں دے۔ کیا بات ہے۔ او ڳئے موسم کݙاں ولدن، ولا موسم بہاریں دے۔ کݙاہیں لنگھ آیا کر چن، ݙٹھے کر گھر بیماریں دے۔ ݙکھیجے شام دا سجھ اے، اینجھے رنگ ہن دیواریں دے۔ واہ۔ بہت خوب حاجی صاحب، بہت خوب، کمال ہے۔ اچھا حاجی صاحب، تساں کتاب چھپائی ہے۔ جی ہاں۔ ایں کتاب دے وچ کوئی حکومت نے وی تہاݙا تعاون کیتے، اکادمی ادبیات یا اپݨا ساݙا وزیر اعلیٰ فنڈ یا کہیں حوالے نال تو کتاب تے کوئی شے انہیں ݙتی ہے؟ کوئی نہ سئیں، کوئی نہیں ݙتی سئیں۔ یا اے جیویں ہݨ سی ایم دا فنڈ چلدا پئے، ماہانہ وظیفہ شاعریں کوں ݙیندے پئن، او کیوں نہیں تہاکوں، تساں اپلائی نہیں کیتا یا تہاکوں ملیا نہیں؟ تے اوندے کیا وجوہات ہے؟ یا تہاکوں ایں ڳالھ دا پتہ کائنا؟ اسلام آباد کتاب بھیجیا سے سرکار۔ اچھا۔ جی ہاں سائیں۔ اے جیویں انہاں دے فارم وغیرہ پر کر کے بھیجے ہن یا او فارم؟ میکوں کہیں ݙسیا نہیں سائیں، میکوں کوئی راہنمائی کہیں کیتی نہیں۔ نہیں، حق تاں تہاݙا بݨدے، کیونکہ کافی سارے شعراء کرام ہن جنہیں کوں ماہانہ فنڈ ملدا پئے، یعنی کہ وظیفہ سی ایم دی طرفوں۔ اساں مار کر ڳیا، غریب دا کوئی کوئی ہوندے، نہ تے کوئی نہیں ہوندا۔ نہیں، غریب امیر تاں کونی ݙیہدے پئے، کچھ ایہو جہے دوست وی ہن، شاعر ہن، جنہیں کوں میں اݨ پڑھ، میں تے لکھ نہیں سڳدا، نہ کوئی فارم لکھ سڳدا، نہ کچھ۔ ساݙی تے مجبوری ہے، ول کوئی ایہو جہا دوست نہیں جیڑھا ہتھ نپ کے ساݙی راہنمائی کرے نا۔ صحیح، ڳالھ وی تہاݙی ٹھیک ہے۔ تے ہݨ آخر تے تساں کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو سارے سامعین کوں؟ اساں ایہو کچھ آہدے ہیں، وطن دی خیر ہوئے تے ہر شاعر دا حق ہے، جیڑھا شاعر ہوئے، حکومت خود اپݨی آپ وچ جیویں سرائیکی چ آہدے انٹرویو، پڑھائی تعلیم والے دا آہدن بھئی پیپر ݙیو، جے اساں سچے ہوں تاں ساݙا حق ہے، کوڑے ہوں نہ ݙیون۔ ہݨ کتاب ماشاءاللہ خوبصورت تہاݙی کتاب ہے یہ، ایک کتاب جو ہے، خوبصورت تہاݙی کتاب ہے یہ، ایندے اتنا خوبصورتی دے باوجود وی تساں آہدے وے نہ کوئی کہیں ادارے نے تہاکوں کوئی شے ݙتی ہے نہ، اور خاص کر اکادمی ادبیات نے جتنا وی کتاباں چھپدیاں پئن انہیں کوں فنڈ وی ݙیندے پئن، کتاب دا فنڈ وی ݙیندے پئن، مہینہ وظیفہ وی ݙیندے پئن، اپݨا وزیر اعلیٰ اساں دا تاں حق بݨدے، ہݨ ݙیکھو اساں کیا کر سڳدے۔ وزیر اعلیٰ جناب عثمان بزدار دی طرفوں وی ساݙے صوبائی فنڈ دے وچوں، یعنی کہ سی ایم فنڈ وچوں، او وی شاعریں کوں، یعنی کہ ماہانہ وظیفہ ملدا پئے، او وی تہاݙا حق بݨدے۔ جی سائیں۔ لیکن تساں آہدے وے کہ ساکوں کتاب تے وی کوئی شے کائنی ݙتی؟ کائنی سئیں، کوئی نہیں۔ ماشاءاللہ، ٻہوں خوشی تھئی ہے اڄ سئیں تہاکوں مل کریں۔ سائیں زاہد صاحب، تہاݙی بڑی مہربانی سرکار۔ ٹھیک ہے دوستو، اے ہن جناب حاجی سلطان محمود سلطان سئیں ہوݨی، جنہیں دی پچھلا نماݨا کتاب ہے یہ چپ دے راز۔ لیکن شومئی قسمت کہ انہیں کوں ایں کتاب دے اتے کہیں این جی اوز، کہیں تنظیم، نہ ہی ساݙے اپݨے ادارے اکادمی ادبیات یا کہیں ادارے وی نہ کتاب تے کوئی فنڈ ݙتے اور نہ ہی حاجی صاحب دا حق بݨدے وظیفہ۔ باقی وی شعراء کرام جیڑھے ہن ہر صوبے اچ، سارے پنجاب اچ، ٻنہیں صوبیں اچ وی گھندے پئن۔ او فنڈ وی حاجی صاحب کوں کونی ملے، نہ ہی ملدے پئن وظیفہ، سی ایم فنڈ اچوں وی وظیفہ کونی ملدا پیا اور نہ ہی ایں کتاب تے کوئی شے ݙتی ڳئی ہے۔ خوبصورت فنڈ ہے، اساں حکومت توں مطالبہ کریسوں اور خاص کر سی ایم فنڈ انہیں دا حق بݨدے، حاجی صاحب دا، اے استحقاق رکھدن، انہیں دا حق ہے، انہیں کوں سی ایم فنڈ ݙتا ونڄے، وظیفہ ݙتا ونڄے۔ اور ݙوجھی ڳالھ ہے کہ ایں کتاب تے وی دوستو شاعر ایں معاملے اچ ٻہوں کمزور ہوندے۔ پتہ نہیں کتنا ہک مشکلات، کتنا ہک تکلیفیں نال اوندی سوچ، اوندیاں خواہشاں ہوندن۔ 10-10 سال، 15-15، 20-20 سال کولوں او پیسے بچا بچا کے رکھدے کہ میݙی کتاب دے کٹھے تھیسن تاں میں کتاب چھپویساں۔ لیکن افسوس اے تھیندے کہ جیڑھے ویلے حاجی سلطان محمود سلطان جیہاں شاعر کتاب چھپوا کے سامعین کوں ݙیوے تے اوں کتاب تے کوئی شے نہ ملے تے ݙکھ لڳدے۔ امید کریساں کہ اے ڳالھیں تہاکوں چنڳیاں لڳیاں ہوسن۔ حاجی سلطان محمود سلطان سئیں ہوݨیں دا انٹرویو وی چنڳا لڳا ہوسی۔ مہربانی۔ سرائیکی جھوک ٹی وی، پروگرام یاراں نال بہاراں۔ اپݨے میزبان عبدالرزاق زاہد کوں ݙیسو اجازتاں۔ اللہ سوہݨے دے حوالے۔